Subay ka hangan su, hiya? Subay Mowna. Subay Mowna. Ni Subay Mowna ka hangan su ni rngaw binaw paah su bilaq ga. Pnaah mntucing su inu kika rngaw binaw. Subay Mowna ka hangan mu ha. Mntucing, laqi ku Mowna Ubus, mntucing ku alang Dowmung. Ida ku mneudus hida ni pakun na 歐菲莉颱風 do, hdlun, hdlun ni mniq ku ka hini da, sansu tunun do na kana kana. Kiya binaw, piya ka hngkawas su? 86. Kiya ni, paah su bilaq mntucing su o, paah su Dowmung ka hnu mntucing su? Mntucing ku Dowmung. Tucing su Dowmung ni, huya nsa, rngaw cih ka ndaan su paah su tucing, paah su bilaq ga. Nniqan su Dowmung ga. Mngari laqi bubu mu ga, wada mhuqil kana, yaku nanak meudus. Mngari ka laqi, laqi bubu mu. Laqi bubu su hiya. Ni piya snaw, piya kuyuh? Ini mu hari klai laqi bubu mu, yaku nanak klaun mu tiga. Yaa bi, ida bi saw spat, spat ka kuyuh o. Yaa bi mataru laqi snaw, maka mngari. Spat ka klaun mu laqi kuyuh na. Maya rima ka laqi snaw da? Yaa bi rima. Rima. Rima ka snaw ni spat ka laqi kuyuh, hiya? 雙胞胎 kiya o, 雙胞 胎. Laqi kuyuh o niqan 雙胞胎? Oh. Suran, ini ku tucing yaku na. Rngaw cicih ha binaw, saw nniqan su, paah su mntucing ni, mniq su Dowmung ga? Baraw bi o, wana yaku mqraqil bi o. Baraw ku bi niq txu ku kawa ku lxan ku bi o, yaku ma slwan ku na bsuring ka tama mu. Baraw bi kanda mita bi kusi o ina su kana. Sruwa asi ka rudan ka smruwa. Ini sruwa hmut msru. Saw ka niqan tuji, ka niqan huni. Ini ta qita, ini ta qita. Ni paru cih ka hnang su ka saw rmngaw. Ini lu, ini ku suku ka. Tama mu sruwa ga. Baraw bi kari sun da mita kndan hiya. Mdrumut bi ka qmpah niya, qthur ka bi ni dxan tudu ya. Mnswayi kana buku siga. Tama mu ga. Kiya ka binaw, uwa su kida ga. Uwa kida. Paah su bilaq ka ga. Paah bilaq. Huya nsa ka nniqan su Dowmung hiya? Paah bilaq o, matas ku Nihung han o. 6か月 bi ya, 半年. Wana 花, 赤い花 ka klaun nami. 平和 da, wada da Nihung ini patas. Ni piya hngkawas su? 7歳 mangal Nihung ku ga, 8歳 ya. Matas su ni, bilaq gaku, bilaq gaku ptasan ya. Gaku Nihung, gaku bilaq. Wada ka Nihung da, 平和 da. Ini nami patas da. Tungkayan ku bubu mu da, ini ku psngay da, psipun ku nami, bhun ku nami. Slhayan ku na phapuy da. Paru ku hari do, 9歳, 10歳. Ni sriyux ka Cukuku do yo. Miyah ka Cukuku da, huya? Miyah ka Cukuku do. Tajung ku uwa do, ini uwa ptasu gaku da. Ngalun nami na 民教班 keeman da. Kana rudan spuan. Kata sampila kida mkakan do rudan ni uwa. Mlaka gaku da spuan ni 民教班 keeman da. Wana kndang matas spuan. Mnga pntasan. Smluhay o manu kiya 民教班? Ida nu, ida kari Cukuku kida. Oh, smluhay kari Cukuku, hiya. Kida kari Cukuku. Ini duwa ka hnu da, ngalun ka matas, uwa da. Lutun naku ya suku na kida ya. Suku ku ni. Ni bsiyaq ka matas na matas 民教班 hiya? Ida ku moho na ka kila to no ro na haya wah. So hari hari ni haya kila. Hnu wi msa sinsi da ka Cikuku so kida. Ida ku moho to no ro kida saya no. Ini le kila de ka Cikuku. Mngada uwa ku da, sida da. Patas da, patas na. Ni uwa su da ga, hoya su da. Qpahun ku tama mu da, ni tiga ungat kana ka laqi na, qbsuran mu. Patang sklan ka suwa. Mapa bangun ku jiyax da. Qpahun ku na da. Laqi ku dia. Tmabun ku bhngil o, ini qdip kangal ka truma na bhngil na tmabun so kala ka, o masak ku. Ini qdip kangal ka pusu na bhngil, baraw ka do ngalun na yaku kala ka. Kiya ta na pahu no rudan yengku da so kala kan ni tauji rudan na niya. Msru. Wana ku kan dip msru. Tduwa sun ku na. Yuyuh sun ku na. Yuyuh saun tduwa dip ya. Yuyuh. Yuyuh sun ku na mbawa. Kiya, kiya hangan uwa Truku o yuyuh, yuyuh sun ku na. Tduwa balay. Mkay sapah, smsik, bine dmayaw bi bubu na. Yuyuh, yuyuh sun ku na. So bay ka balay hangan mu. Yuyuh sun ku na ni yaku na klaan na. Asi ku snulu bubu mu mkay. Sa ku na tminun da, tminun sa ku pala Truku nii. Pala Truku ni. Ita ku kahla tu wa kiya. Biyang ka sa kida, smalu su ninun. 14歳, 15歳, ida ku na, hnu da, nuqih baga ga, mnuqih kana baga mu, knuqih. Krig kana ka truma sapah o qdan ta sudu, aka ntaqil dia, sikan na qada ta, sikan qada. Krig kana sakay di ubung. Taya ida pung, pung, kaman wa, sisendama tu. Pung, pung, siko, pung, pung sun hangan Truku sun ku niya. Mayah baraw nami smalu kana? Smalu kana ka Truku. Pligaki yo ida. Kngkingal, kngkingal sapah o niqan kana? Niqan kana. Manu kida pung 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 kana da alang. Pung ta ku lo pung ku lo duh dga. Kiya da. Mapi ka hiya da bubu mu ga. Tluung kiya da ka yaku da. Ini tuku ka papak mu, ltudan ka tcinun bukuy hini da. Psa ka tcinun duwa. Kika dhuq ubung ka papak mu. Kika asi siyo gai hiya, msa ka rudan na. Mhapuy ka bubu su? Mhapuy. Naqih bi yengku da. Wada msliq ka tih sqiyah bi ka gasil na tih maariq ka. Ka paqi krig kini ka basi klabu. Yengku bi tmsa. Tama uri, bubu da uri, hiya da kbisi balay hiya. Ka krig kini. Tama ku da tama mu. Labung smbaq, labu krig ka. Tunu ka laqi, bang si cini ya hana sangka dulu. Bata ka dana wa ka krig. Malu da ka cini ya. Cinun ka. Qnuqun bi siyaqan ka snhayan sun mkla su bi da? Qmita ku na snah juyun, juyun han sayo qnuqu ka han ni, mtagiya do ni, mdaus ta do ni. Handu dma su do, puyun do sun ku na sa mpa qbulit ta, kika bhgay. Kiya do knuwan, sa ta dma haya. Manu ki sun kana sumi ku na ga, hamu niq ka sayang ka sumi ku, uka ka hiya, nabaw kliyut ta, hiya na tmika waray hagayan, kmqalux. Kiya, uka niqan ka hnu qmagas siyama paru bi, panu ta brigun ta sungka la bubu ni hnu, suku ku da o. Tkanun uri kiya, mahu waray mada, ida embanah. Mqalux wa ga hnu kiya ki ga? Nabaw kliyut, wana yaku. Nabaw kliyut ki ga? Wana yaku klaun mu. Qmagas ka hnu, pakun hani puyun, qmagas. Siyu hiya ka waray o mhapuy ya. Ida embanah. Bhgay waray uxay santung da. Tru da waray. Bhgay o manu kiya insu. Waray kida. Waray manu. Ini, ini ta. Insu kiya. Han hi insu kiya. Tahab ka insu. Mqalux o ka hnu kliyut kiya hiya. Nabaw kliyut na hidu embanah ga. Puyun ka qmagas. Kmagas kiya hiya. Embanah, kmagas. Embanah hiya. Kmagas. Sungku na msa mhapuy qbulit ka bhgay bi ki da kiya. Kiya asi ta truwa qbulit ka bhgay. Kiya bi na hiya. Qbulit kiya hiya. Saan ta mahu ayug, saan ta mahu ayug. Qbulit do bhgay kiya. Qalux o kliyut. Kliyut qalux o. Embanah o kmagas. Saw kiya. Ya sndaan, song. Song kidi klah uta. Malu spanay. Isu ka cipalo laqi kuyuh? Ade. Dha kiya, ska aput ya. 雙胞胎, dha ga mi. Kingal hidaw ska aput, yaku hida. Suxal ga, ida niqan saw 雙胞胎 ka saw suxal dha laqi asi? Niqan, niqan. Niqan ka uri, kingal snaw, kingal kuyuh. Niqan uri. Nasi niqan saw ki da laqi do huya dha ksun? Tbgan dha. Ida dha tbgan? Ngalan taxa seejiq ka kingal ha, ina qliyan uda. Yaqaluq Nihung ka bubu dha. Ngalan seejiq taxa do, wada mhuqil, wada kata do mtika o. Ngalan mhuqil ka ana malu ka tbgan bubu do mhuqil. Kiya. Nasi saw mhuqil kingal do, mhuqil ka kingal duri. Mhuqil ka kingal duri dha ngalun do, mhuqil ka kingal duri. Ini tduwa meudus kingal, ida kingal pncingan. Tduwa kingal, tduwa dha. Paah su bukuy do, huya msa ka nuda da, su msa su sdungus seejiq. Msa sdungus seejiq dga. Nihung o makan, gaya Truku saw ka tama mu ga. 14 sdpungan dha da, maxal lnbnun kan ya, 15 da ngalun da. Osan ka 16 do. 18 rudan ki da sa, irang dha hangan do, uxay uwa ki da sa, rudan. Ini rudan ki da. 18 ku tuma ga, mslelunan lnglungan na, embahang bi ka lun, mkla matas dqras ni, mkla plukus, saan na plukus na ni laqi na. Wada ta tnsmal kiya. Ana kili bi ka hnu o, ana 18歲 o. Ini dha plai duri. Ini kla mha tminun, mha mlukus maga snaw na, laqi na. Manu mha snagun. Huya ksun ki da na? Huya ksun ka hnu da, bitaq 18 da hngkawas do, ini usa do, huya ksun na? Ini ngali da, rudan hiya, kpayi hiya. Da lala kpayi saw kala. Mdawi, ini naq tduwa patas dqras uri. Ini ptas dqras uri, naq yaw yang saw kala. Asi ka ptasan. Ni mkla tminun, saan na plukus snaw na ni laqi na ga, mha mu pdanga hida. Asi ku indah bi ngalun sa, ana laqi, ana 15歳 ngalun. Smkla ku hari. Tminun ni matas dqras hiya? Matas dqras ni tminun, da mha plukus snaw na, ini dawi, ini riga kuyuh ga. Naisun ha bi mangal ana laqi ngalun dha 15歳, 15. Teka ana 18歲 ka tminun, ki da klasa ini patas dqras mumu ja. Kan duri o matas akay mahan dago pakan kuyuh. Wana ka duri mdawi sa. Ndaku ka ana ini ptas dqras mita ndungan sa. Tminun o dua masno. Qmpah bi hug. Hay qmpahan bi ka ita suxal. Kiya wa. Asi qmita hnu ta ndo ka uwa ni hug. Tduwa miyah saw tpusu ni sapah. Ki da hnu qtaan dha hiya suxal. Snaw uri, asi gan ka isa uri. Tmsamat bi ngalan kuyuh na. Ndo ka qmpah. Tika, asi ndkal, asi uda ka utus sepiya ngo tama mu. Malu bi pstrngan ha sa. Ini sesang do kmhmut uda sa, ana hmut ya uda. Ni, ngaw hnu dha, tmsa su sdungus bukuy dga, huya sa ka uda na? Bukuy dga ki. Tama mu ka lo, uwa ku ga. Bitaq ku bi ngalun snaw o, ida ku naq subu buyu, hadang ku na, dai tu kiya ha. Hadang ku na puniq ni, smbu uri, smbu ku. Smbu, tmisa, slmngu ka puniq ka taihi pusu, asi qita dudux asi kuna. Iya smnako do ka, tuhu dudux puniq. Pung, buun mu, taya ka tama pahi pjang. Hadang ku na puniq ka wahan, sa jilbo Sa duwa snu, piyang ka sa kiya, duwa snu, uwa ku ki da, uwa ku ki da, 18歲 o, mha uwa da. Uwa da. Sngkuna buyu ni, niqan na sapah na mqicing wang. Pnaah usu o dhiya kiya. Nita lah da. Maqul kari ku, maqul kari ku. Ga hiya, ga hiya ga. Ga Nanto hiya. Pnaah hiya. Nita mqicing tama, nita psapah biyi dhiya. Sngkuna buyu hiya. Nita do musa buyu. Niqan seejiq o. Buyu ta puniq da. Pahung su. Asi ka dhiya su naq musa buyu. Msa tama psama. Kndubung. Kisay ku naq knubung tama mu, tjiyan ku, tjiyan hiya uri. Qaya ulus tama mu. Nibu ku snaw bi qadang mu. Ya wada ini kan ko iya.